Wasuruxa Qullasuyu markpachan unxtasiwinakampi markachirinakaxa chikanchasiwayapxi, yaqhipanakaxa ch'amanchasina presidente Morales jupana wasitata p'iqinchawi tuqiru kutt'añapataki, yaqhipanakasti janiw munapkarakinti wasitata wakichawinakampi markasana chikanchasiñapa. Qullasuyu markasaxa amtarakiwa askinjama tantachawinaka kunkanchayaña ministros de obras públicas p'iqinchirinakampi tren bioceánico jach'a irnaqawi askinjama utt'ayañataki. Jutiri marzo phaxsita nayraqataruwa Qullasuyu markasanaxa kimsa centros de medicina nuclear jach'a irnaqawinakax qalltatatäni, ukhamat askinjama aka irnaqawinaka utt'ayañataki. Gobierno central uksankirinakaxa amtapxarakiwa viviendas utanaka utt'ayaña, ukhamaraki semillas jathanakampi yanapt'aña taqpacha damnificados markachirinakaru jan walt'awinakaru puripxatapata. Alcaldesa Chapetón p'iqinchirixa luqtawirakiwa mobiliarios yänaka unidades educativas distrito 2 uksankirinakaru, ukhamat askinjama yatiqawi tuqina irnaqawinaka kunkanchayasina. Altupata markanax utjispaya fábricas clandestinas sasin waqaninchawinakax uñanchasi, mayipxarakiwa askinjama uñakipawinakax utt'ayasiñapa, ukhamata ñanqhachawinaka jani utjañapataki. Estados Unidos anqaxa markanaxa justicia kamachi apnaqirinakax niyarakiwa askinjama utt'ayawayapxi juicio civil kamachi phuqhayawinaka expresidente Goni ukhamaraki Sánchez Berzaín jupanakataki, ukhamata akata nayraqataru kamachinakarjam phuqhawinakampi chikanchayañataki. Buenos Aires, Argentina anqaxa markanaxa pallapalla uksankirinakax katkawayapxarakiw 200 jila serpientes asirunaka, akaxa mä utjawi taypinxay uywasispana sasin waqaninchawinakaxa utjaraki.